Bonzour bann kamarad, ki pozision? Mo espere zot tou korek. Nou lindi 23 mars 2020. Donk, mo pe update zot lor bann linfo ki mo ena de mo kote lor COVID-19. De zafer mo ti anvi koze zordi, se klorokinn e lexanp sid-koreen. Donk, klorokinn, mo panse ki zot inn deza koumans, zot inn gagn linformasion lor la. Se enn medikaman kont le paludism ki pe teste aktielman pou tret bann malad atin, donk, di COVID-19. Se enn profeser an Frans, profeser Didier Raoult, ki enn exper rekoni dan maladi infektiez. Donk, li dan IHU Méditerranéen, donk Institut Hospitalier Universitaire Méditerranéen, ek ki enn exper tre rekoni dan le tretman de maladi infektiez. E li inn teste klorokinn lor 24 pasian ki gagn maladi. E zot inn bien. Zot inn bien avek sa klorokinn la. Donk, se petet enn lespwar, probableman, parski limem li pe dir, limem enn exper, limem li pe dir ki, li pe dir sa depi boukou zour, ki li anvi ki sa medikaman la preskri pou lapopilasion, pou bann popilasion kapav preskri sa e zot kapav swagn zot avek sa. Gouvernman pe etidie sa, gouvernman franse pe etidie sa, e probableman zot pou, si sitiasion anpire, probableman zot pou otoriz sa medikaman la. Zot pou otoriz medikaman la delivre pou bann pasian COVID-19. Donk sa, apre, mo ti anvi osi dir zot, donk, klorokinn, lefe ki sa inn arive zordi, se ki bann dimoun inn koumans met lake lopital Marsey, donk, kot Didier Raoult ete, ek dimoun pe koumans met lake, ek pe dan sans ki zot gagn tretman la. Donk, to trouve enn nouvel inn fini fane ki sa medikaman la, li pou kapav bien benefik dan lalit kont COVID-19. Donk, bann dimoun gramatin, depi gramatin boner, to get sa lake ki ena laba la, bann dimoun inn fini al met lake lopital tou pou esey gagn tretman la. Me mo pa panse zot pou otorize pou gagn sa, hein, pou linstan, non, parski avan enn medikaman otorize, bizin pas boukou, bizin ena enn protokol ki kominike ek bann infeksiolog, ek answit sa protokol la kominike avek bann dokter, bann dokter la ki kapav preskrir sa tretman la. E ena bann efe segonder, tousala, se enn case by case basis, ka par ka, comme on dit. Donk, pou ena sa. Deziem zafer, mo ti anvi koz avek zot la, se lexanp sid-koreen. Kore di Sid inn ariv enn pwin Kore di Sid ki kapav zot pe gagn zot konba kont sa COVID-19 la. Kapav zot pou gagn zot konba bann la, hein. Kouma nou kone, rien n'est prévisible, me fason ki zot pe prosede, zot kapav gagne. Kifer? Zot pe teste boukou. Zot inn kapav izol sertenn rezion zeografik dan Kore di Sid kot inn gagn bann ka. Le test ki zot pe met an plas, se inkrwayab, se bann test ki to pase dan loto, to gagn bann medsin ki devan lopital, donk to pe pase dan loto, to pa bizin desann, to al lopital, to al fer nanye. Bannla pran to bann swab, bann swab e pran bann sekresion dan nene osi, zot teste. Seki mo pe konpran la, ena enn test ki kapav determine si dan 10 minit to pozitif ou pa. Mo bizin verifie sa. Enn test ki zot inn fek met an plas, kone si dan 10 minit to pozitif ou pa. Sa mo bizin recheck sa an detay ek mo revinn lor la apre lor la. Donk, ek sinon dan enn zour, bann pasian gagn zot rezilta zot tes par SMS. Ek seki zot inn fer osi, bann Koreen di Sid, seki zot inn kre enn aplikasion mobil, kot sak pasian, apel sa Corona App. Donk, sak pasian ki inn teste pozitif COVID-19, zot indike lor enn map, donk, lor enn map Kore di Sid, bien sir, ek sak dimoun kapav gagn enn informasion si otour de li, dan enn rayon 100 met, ena enn dimoun ki kontamine. Donk, ben, vwala, sa bann metod tre intrizif ki gouvernman Kore di Sid inn met an plas, ek zot inn oblize aksepte sa bann mezir la pou kapav kouma dir, fer sa lager la kont sa viris la. Donk, ena tes, ena konfinnman osi, zot pe fer osi, ek rapidite, kouma mo dir zot, rapidite bann tes, bien sir. Donk, se sa de zafer la ki mo ti anvi dir zot zordi, ek petet gouvernman Moris osi, nou bizin, anfin, direkter zeneral de l'OMS pe dir, test, test, test. Donk, se sel sa, anfet, lasolision, se bizin kapav teste maximum dimoun, teste boukou dimoun, pou kone konbien inn afekte avek sa, Moris. Nou kapav, la, an se moman, nou kapav ena 500 ka, hein. Nou pe dir ena 28 ka ofisiel, me kapav to ena 20 fwa plis, to pa kone. Donk, bizin kapav teste, teste, teste bann lapopilasion, ek si kapav aplik sa model sid-koreen la Moris, bann Eropeen pe koumans inport sa testing kit la depi Kore di Sid, ek sa se enn priorite, mo panse, gouvernman ti kapav sey demann sa, sey fer enn demars gagn sa bann testing kit la de Kore di Sid, ek kapav teste li, fer enn mass testing de bann, de popilasion Moris. Donk vwala, se le de soz ki mo ti anvi dir zot zordi, ek mo keep zot up to date, kom touzour, lor bann info ki mo ena. Bon kouraz.